दो घड़ी न्यून न्यून बैठा हूँ, रोकना दूर है। राम राम बेबे। ए, राम राम जीजी, राम राम। आए, वो तो बुआ, मेरी भी तू है तो सुना ठा री है। हाँ ए, माड़ा सा कूड़ा था अर मखा गेर आऊंगी, गितवाड़ ने देख आऊंगी, फोड़ दें सैं जनावर। अर जीजी थलावी भी आ रहे थे, कोई दिन में घाम लिकड़्या सै। फेर सांस सुण ना, बहू आ जाए बेबे कढ़ावनी पै, लोमनी का तो तेरा भतेरा काम सै। ए बेबे, ये इसी बावली बावली बात मैं ना सुण्या करूं। बेशक बहू आ रही सै, पर बेबे बाहर भीतर का तो मैं ए करया करूं, घर का भतेरा धंधा सै। कर बेबे, बात ठीक सै, थारे घर की बात सै, पर आजकाल बेरा के हो रहा है, नई नई आवेंगी, ऊपर बहू तड़का तड़का रुका मारेंगी, माँ जी चा बणा दी, नमकीन चावल बणा दिए, तले तै सासू रुका मारै आई बेटी, यो चाल्लै साल छह महीने। अर पाछे तै बेबे बोलै, पहले ना करवाया, क्यों करा, फेर ना पाड़ती है फाली भी, ना करै कुछ भी। म्हारे इसे बालक नहीं सैं बेबे। अर तू न्यू सोचै सै, जुकर म्हारा इब व्यवहार चल रहा सै ना, सारी उम्र न्यूए चाल्लैगा जीजी। कई साल तो बड्डी नै आई नै हो लिए, अर इब एक डेढ़ साल तो छोटी नै भी हो लिया। ले जीजी, म्हारै ना कीड़ी का भी खड़का। ए बेबे, न्यू तै बेरा ना, पहले तै कीड़ी का ना बताती, फेर वे सुसरे मकोड़े के अर गजाइयां के सब क्यांहे के रोड़े सुणां हम। आए, तेरे तो बहू आए तै पहलां ए सारी बातां का ज्ञान हो गया बेबे। बहू आ लेण दे, जब बहू सै पहलां तो जी की सुण ले ना, वो बात बणा दे सै। मैं तो बेबे आपणी नै ना घर में बड़ते ए लूंगी, कती नहीं चढ़ाऊं। मन्नै राखणी आवै है बहू, ठीक सै ना? बेबे, बीच में ताला ले रहा सै। हाँ। साल छह महीने में तेरे भी आ जाएगी। बता दूंगी, जिसा यो चुंडा दे रहा है ना, यो धरती में पड़ता दिखा दूंगी। ये तो एक ही बार कर रही है। हाय ए, देख सेवा की बहू की बात, कितनी बोलगी। क्यों बेबे, उसपै क्यों जोर पड़ रहा सै? धंधा करूँ सूँ तो अपणा करूँ सूँ, के उसपै करवाऊँ सूँ? न्यूए तो कह्या करैं, के बड़ रह ले, दुनिया बसण नहीं दे। कहे दियो बेबे, मेरी बहुआं का ठीक। अपणी जिम्मेवारी पड़ेगी ना, आप संभालेंगी। इतने चालणा सै इतने कर लूंगी बेबे। अर बक्के जाएगी दुनिया, मैं ना सुणूं किसे तलाकन की। न्यू सोचती सैं इनकै लड़ाई ना माचती, स्वाद ना मिलते। पर बेबे, मैं के बावली सूं, अपणी जिम्मेवारी पड़ेगी जब आप संभाल लेंगी। के है? क्यों नींद बिगाड़ै है? नींद के, कंधे ने तोड़ण लाग री, मैं फिल्म देखूं हूँ। देख ले, के देखण, देखण भी नहीं देवै। तू बेटा चला फोन, ले ले पागल, कम तै कम सोवै तो नहीं की। मन्नै ना फोन चलाणा आता। तो फिर कोई भी आवै गाल देगा, या सारा दिन सोई जावै है, जागती भी दिखी जावेगी। ए बेबे, चाहे कोई किमे कहो, मन्नै तै नींद है ना, मैं नींद की दुखिया हूँ, मन्नै ना बेरा। और कोई फोन देख ले वो तो ना सो जा। खटोला घाल ले, उस पै सो जाइए। ना ठीक है ना? घाम लागै है। हाँ, मतलब घाम। तू बढ़िया इतनी लागै है, आड़े जी लागै है। फिर बढ़िया लागै तो सिर ना फोड़ेगी के? आए बहू, खाली बैठ बैठ के सिर फूटा थारे। ए क्यों जगा दिए मेरे? क्या हो गया माँ? लोग मन्नै टोकण लागे, दो दो सांडनी हैं, उन नै गैल ले ले अर गोबर कूड़ा करण नै। देख आए ले। तम घर का ना कर दे ढोबरे। ए माँ। खा खा कै बगा दिए। माँ मन्नै इसतै कही थी, माँ कर ले ना साफ। सोण ना दे है। इसके संस्कार देख ले, इसतै बड्डी हूँ और मन्नै काम बतावै है। मैं तो काल आई थी, तू कै साल की आ रही है? फिर क्या हो गया? मैं तन्नै बताऊं, तू मन्नै बतावै। फिर कर, तू बड्डी है, तू ए करेगी। मन्नै तो कुछ आता कोनी, मन्नै सिखा अर करे। सीख ले, ठीक सै ना, सारा आवै है, बकवाद मत करे। इसतै कही थी, पर माँ मांज ले। बहन की होगी तू, तम अपणे घर कभी कुछ नहीं करा। करया तो है। फिर? माँ, जब इससे तो सीखूंगी, या कुछ करती नहीं, मैं क्यों करूंगी? तू बहाने मत दे, मन्नै देख कै सीख ले तू। कितने दिन हो गए तन्नै? हाँ, तू 2 साल मन्नै, और न हो रहे, तू साल मन्नै ना। तो है, मैं इसनै कुछ नहीं कहती। सिर पै बिठा ले, सिर पै। इसनै भी कहती कहती छक ली। कमर की तो बोलण जल्दी हो जाओ। माँ नै ए कर दिया माँ। कितना करते बाहर गेरते ना, करते बाहर जाते ना। बता। बिना करे भरे कुएं रीत जां। ना तम खेत में लिकड़ती हो, तम घर में करती हो, सारा रोटी पाणी, अक आए गए की कुछ करणा, जितने घर के ढोबरे मांजणे, थारे सारी वो मैं करूँ घर की। तू माँ बड्डी है। करूँ बेटी, तू मेरे सै, तू भाई जवान है। बहन, जान मत पाड़े। अब तन्नै बेरा देख, मैं नींद की दुखिया हूँ थोड़ी। बेटी, मेरे तै नहीं पूरे पाटते थारे, मेरे बस की बात नहीं। मांज ले, कवारी। माँ, तू जवान पड़ी सै, तू ए कर ले। ठीक है, इब्बे तो टूटे कोन्या। वाए बात सै। वे पानी रा वाले ठीक ए कहवैं थे, अब फिर करती आं नै जोर पड़ेगा। तम अच्छा माना की सै। बड़ाई कद लग करूंगी मैं। ठीक। ये नहीं छोटा अरे, कितना बोलना। धमकावेगी तो मन्नै धमकावेगी, इसनै ना कहे तू कुछ। ए माँ, तू मांज लेगी, तेरे क्या दुख है, इब बता तू करण की है। ए मांजण लाग रही सूँ मैं तो। हाँ, माथा मारणा मेरे बस का कोनी, मैं तो धंधा कर लूंगी, पर थारी गैल्यां माथा मारणा मेरे बस का कोनी। फिर भी तू रोज माथा मारै, या बात भी कह ले, माथा भी रोज मारै, है ना? जबान तो कितनी चलवा ले इस पै। मांज लिया कर। जबान कोनी चलाती, मैं आपणा फोन देख लूंगी, तेरै जबान की दिक्कत है। ए बेटा, ना सुण दो, ठीक सै, मैं तो भीतर जाऊँ। ठीक है, जा, और मैं फिल्म देख लूंगी। साची कह्या करैं, हाँ, बहू पीवैं लहू। बेबे, कती ए हद पार कर दी। ए माँ, देखण देगी कि ना? सांस बंद कर दे मेरा। धंधा तो करूँ मैं सूं, पर बोलण भी मत दो। मन्नै भी भीतर ए जाणा पड़ेगा, के या फिल्म देखण दे सै। छोरयां तै कह दूँ, वे न्यू कहैं, "माँ, तन्नै चढ़ा राखी सैं, तन्नै चढ़ा राखी सैं।" मेरी तो जिंदगी झंड बणा दी बेबे बहुआं नै। ए बेबे, दो घूंट चा बणा लें, देखे इसा भी सुख कोन्या। दो दो आ री सैं, धंधा कर कै आऊं, तान कै दो घूंट चा ए दे दे। अर बेबे, कितनी ए कह ले, इनका तो पेश भी ना आती, इसी ढीठ होगी हैं तो। ए भगवान, ये फोन नै भी खून खा लिए। यो तो फूफा का सै। हेलो। हाँ, राम राम जी, राम राम। के लड़ाई होगी थारी? ए बेबे, बुढ़ापे में भी देख, फिर तू आवै है, मेरी नणद के कहै, लड़ाई हो कै तो वा आवै। तेरा जी कर रह्या सै आण नै। झूठ बोलै सै तू, लड़ाई हो री सै। हाँ, लड़ाई होती थारी। तेरा आण नै जी कर रह्या सै तो आज्या। हाँ, ठीक सै, पर न्यू झूठ मना बोलै, देख हंसै है। ठीक सै, ठीक सै, आज्या, तेरा आण नै जी कर रह्या सै। हाँ ए, यो तो आए पाछै महीना 20 दिन रुक्या करै। मेरे तै तो बुढ़ापे में धंधा ना होन्दा, अर उसके आगै पाछै मन्नै हांडणा पड़ेगा, ए बहू। रोटी बना के भी नहीं दे। चाले हो गए बेबे। कोई ना बेबे, आवेगा इब तन कह दी, आ जागा, देखी जागी। ए, चा बी जलगी, कति माड़ा सा तो पाणी था इसमें। हे भगवान, एक तो कुंभकर्ण के, तेरी नींद पूरी नहीं होती। अरे एक ए माँ, तेरे तै बचती तो माड़ा आई थी, मेरे पाछे पाछे आ ली तू भी। ए, मेरे जागरे सजा ता आगी मैं। तेरे के तो तुम्हारे जगारी सै। तेरा फूफा आवे है। आ, एक रोट ना ले, सुने, उठे। फिर उसकी आरती तारण लाग जावे तो। ये बेटा भी नहीं पीण दे, ये तो। सोण देगी कि माँ, ना सोण दे? सो लिए। बता के होया? रात न के पाणी पधारी थी? तेरा फूफा आवे सै, अर देखे, माड़ा झाड़ू पोछा कर द्यो, सुथरा सा कर द्यो। फूफा आवे तो तेरी रिश्तेदारी का माँ, तू संभाल। हाँ। अरे बनवड़े, आंधी चाल रही है, थोड़ी हाण में फेर उसा ए हो जा, के फायदा माँ? ए माँ, अरे, तो मेरी रिश्तेदारी का आवे है। और? और देखिए, वो तो महीना 20 दिन डट्या करे, न्यू मतना मेरा जुलूस कढ़वाइयो। ए बुआ, ए, कुछ नहीं माँ। करती बहू। ए माँ, सुन, वो भी को करवा देगा काम तै। आगा तो वो गेल हाथ बटवा देगा तेरा भी। सुने, छोरी होया करे ना, महीना 20 दिन डट्या करे, तो काम करया करे। और बटेऊ तो तड़के सांझ का होया करे। ना, महीने 20 दिन ताईं आवेगा, तो अपणा गेल्या कर खा ले, ना, थोड़ा बहुत काम भी डिगवा दिए। सारी हाण सै, मैं बोला पी ना रही तू। अरे, उकी आदत सै, कर देते हैं, और किसे की कहण की हिम्मत नहीं। अर देखे, मेरी राख दे इज्जत, उकी सेवा पाणी में कसर वो ना तेरी ननद का बटेऊ, म्हारी ननद का कोन्या, पर माँ तू करिए, ठीक सै, हमारे सिर दर्द में मत। ए, तू ना सो जा। बस। माँ तो न्यू बेरा नहीं बड़ा करण ने त्यार खड़ी रहेगी। महीने मेहमान रह जागा के? महीना बता दे क्यूं आवेगा, अपने घरां क्यूं ना रहता? उसने के जापा काटना है, अरे महीना आवेगा वो? हैं? म्हारे तो कोसे के बालक भी ना हो रहा। इसा ए वो बेबे। फूफा लागा हमने ते। राम बचावै, धंधा करण ती आने का थारा जोर पड़े है, अर जबान एक बात, 20 लकड़े हैं। ए माँ, जब तू करण की ना होगी ना, जब हम भाज भाज के कर ल्यांगे। ये बता है ना, हम सासू ना मान रहे, माँ मान रहे। ए माँ, माँ, माँ। के बेटी ना काम इसमें करा के करे। चा सै के? ए बेटी। हाँ। तो अपनी घाल ले, ए, एक कप तो बच रही सै। माँ, अपनी ना दे दे, मन्ने तो या ए दे दे, तू ले लिए। देख, चा बी, चा बी कप नहीं दे के गई, देख ले माँ के काम। हैं? आए। हाँ। ये महीना के करना होगा? मने के बेरा, मने तो वो एक जब तेरा ब्याह था, जब देखा था। गिरकाणा सा है, वो नहीं पड़ा रहा, अगर कोशिश नहीं मजा ले, एक महीना डट के जाया करो। और माँ न्यू बांट देगा, उसकी सेवा पाणी करांगे। करांगे। बता। वो कौन हमारे सर पर चढ़ गई? देगा। हाँ। अरे काम काम बताना होगा उसकी हार टेर, मेरे बस की ना है, तू करे तो कर लिए, मेरे बस की तो ए, मैं क्यों करूंगी जब तू ए ना करती? ते तेरे लाग कोनी, मेरे क्यों होगी बेबे, बता। जबकि म्हारी रिश्तेदारी का है और म्हारे तो अपना ए ना होता, उसका कितना होगा? रिश्तेदार का हो है, तड़के आ जा, सांझ न चला जा। न्यू महीना महीना कुण सा छोरी सै वा, इसकी ननद डट कर जाओ। ये डट्या करे। तू भी डट जाएगी, अरे घड़ी भाई, मैंने सो लेण दे। हाँ ठीक है, चुपचाप सो जा तू भी। तू तेरी सासू बसने नहीं दियो मने। ये लगा भी रहा, कोना बात फाड़ भी ले। नहीं, धोती खुली, खुली भी। कौन सा है वो? बड़ा आवे थी मेरी गेल्या। दीवाने मर्जी तो रख के जाऊंगा। अब को कित गए? ओहो, दूरा तक गदर घालता हो सर। राम राम जी। राम राम जी, राम राम। ले, सेब स्याब सी हैं बालकां ने, बालक बुलक खा लेंगे, ठीक है? हाँ, ठीक सै। क्यों इतना खर्चा करया करे? क्या हो गया? हैं? कित गए बालक, दिखते नहीं? हैं? सुदेश? अरे संभाल के। अच्छा। परले कमरे में बैठे होंगे। ले आऊं सूं चाह पाणी बना कर। चाह पाणी के मौका का भरवावे है। चलो ठीक सै। ना तो बालक रहण दे, के जरूरी सै होका। ना होका तो दरिया समा भर दूंगी। ना, ना, तू दुखी ना होइए। ठीक है। के दुखी होना सै, मेहमान की सेवा पाणी कर में दुखी होया करे के? ना, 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 कोई सा बालक भाई होता तो वो करवा दे, रहण दिए। ल्या चाय ल्या। तू दुखी हो रही है, उन्हें ठा दे ना बालकां ने। हैं? बालक ना उठे। क्या थी? तन बेरा सै आजकल के बालक। हैं? कोन्या कुछ भी कर के राजी। के बात, काम का हाथ उतला ते कोन्या, के कति है। कतिए ना मानते। ना तो बात करूँ ना, ना ठा दूँ मैं। ले चाह बना के ल्याऊँ सूं। या बात हो रही है, दुखी हो रही है तू भी, हैं? दुखी तो होए जान सै, जो बालकां ने करवाऊं सै। एक बहू आए पाछे बेरा भी ना लागे घर के काम का, तो ले बाहर ना करती आजकल की, तो घर का तो करें, पर ये तो दोनों एक सी आगी, ना घर का कर के राजी, ना बाहर का कर के राजी। मेरे कड़े रुक्या जागा हफ्ता 10 दिन, हैं? क्यों? ना। पाछे भी कोण तो क्या रुक्या करे? जा। मैं करती आऊंगी, इब भी करूंगी मैं। सुन, एक काम कर। के ये कतिए हाथ ना लांती काम का, के जान बूझ के ना करती? जब करना चाहो तो इंसान तो के चाह पर रहा सै? करके राजी कोन्या। एक काम कर, उन ने न्यू कह। बैठ जा ने। चाय बना ल्याऊं, मखा। ना, चाह तो मैं उन्हें के हाथ की पीऊंगा, ठीक सै? पी ली उनके हाथ की तो। ले बैठ गई। और ही तो की है, न्यू कहूं था उनने लोभ दे। क्या का लोभ दूं? म्हारे आली बूढ़ी भी न्यू करया करती। अच्छा। ठीक है। उनने तो एक लाइन पर ले आ रही है। क्या का लोभ दूं? मेरे धोरे तो कोई सा लोभ भी कोने। अब जो ये कोई प्रॉपर्टी नहीं मेरा तो इसी, अब जो मेरे लोभ में आ जाएंगी। या भी बात सही कह है। तू ए बता के लोभ दूं? इनने न्यू कर, मेरा ए लोभ दे दे। तेरा ए लोभ दे दूं? हाँ। तेरा के लोभ दे दूं? इनने कह, अक थारा यू फूफा है ना, यो पेंशन लेवे है। हाँ, पेंशन तो तू ले से। ठीक है। हाँ। हाँ, पेंशन का ए लोभ दे दे इनने। अर पेंशन न्यू मत बताइए बैरण अक बुढ़ापा पेंशन है, फौज की कह दिए, रिटायरमेंट की। ठीक है। अच्छा। हाँ। और बाकी फिर के कह दूं? इनने कह दिए, अक जोण सी सेवा करेगी ना, हाँ, बूढ़े की, हाँ, बढ़िया सेवा पाणी करेगी, उसे ने पेंशन देगा। ठीक है। अच्छा। हाँ। आगे समझ न्यू तो मन्ने बता दी थी, महीना 20 दिन डट्या करे। बता दी थी। या बात भी कह दूंगी। न्यू कह, यो जोण सी रिश्तेदारी में जाया करे, एक महीना 20 दिन डट्या करे, अर जोण सी बहू, जो भी आदमी की बढ़िया सेवा पाणी करे, वो है ना पेंशन दिया करे, यू न्यू कह दिए इनने। मन्ने तो लागती नहीं, बहका में आ जाएंगी। हाँ, और देख, तू कह से तो मैं कह के देख लूंगी। ठीक है। हाँ, ये तो उससे क्या की चाबी है, बार बार क्या? आ जाएंगी। और फिर बाद में अपने आप ही उनका बेरा लग जाएगा, तो हमने काम करे है, तो ना आवे है, तो ना हम कहीं ना काम करना। ना काम करना तो आवे से। ठीक है। पढ़ी लिखी से, पर मगरी से। चल, देख ले, ठा ले, अब देख ले। ले तो चाय पानी तो प्याए दे, कम से कम है। चाय की आपकी बहू आएगी, आज की पहली बार आया हूँ मैं, कह छोटी बहू में ले आओगी। आजकल के जमाने में बालक भी भाई कती राजी नहीं काम करके, के करें। घणे माड़े दिन आए। आए? हाँ। लागे मीनाक्षी फूफा आ गया, आवाज सी सुने है। आ जागा, हम के करां? ना करां ते के गे, अगली आप संभालेगी। आप हलवे घोटेगी बेबे, और हमने भी मिलेंगे। और रोज थोड़ा बहुत मिल लेगा। और की तो बना के देवेगी, शर्माती तो और देख, यो आड़े, बुआ भी आ जाए, यो गुलछर्या के म्हारे आड़े है। इसकी घरां सेवा होती हो, तो यो आड़े के करन आवे? बता, बड़ा आदमी धक्के खाता भूंडा नहीं लागता। अभी ना भी इसने नहीं। बता। न्यू तो देख, हाँ। वो किसे बड्डे स्याणे ठीक कही है, घरां खीर हो तो बाहर खीर हो। सही कह से बेबे। हाँ। ए, ये बत्ते छोको करके खाना सीख ल्यो। ईब के होया माँ? थारा फूफा आ रहा से। फिर फूफा तो बतला ले ने, तू आड़े के करे से? फूफा के म्हारे सिर पे नाचेगा? बता, बतला ले, उड़ाड़ा आ गई। दे दे। बेटी, मैं न्यू सोचूं थी, आई बरियां यो एक पेंशन दे के जाया करे। पेंशन? हैं? फिर राख कर वो रखोगे, मखा बुढ़ापे की में के करेंगे। हाँ, न्यू कहे पिला पिला ए सुन। बुढ़ापे की नहीं से। और मेरी सुन ले, फौज की पेंशन से। अर जो सेवा कर ले ना, कि मन्ने ज्या कहाई बालकां ने बहुत सेवा ठाई। फौज में लाग रहा था। हाँ, और तो 40-45 हजार पेंशन से इसकी। बुढ़ापे की तो ना से। और जी, जोण सी की मतलब न्यू अक हमारी बहुत सेवा ठाई। अच्छा। यो बाहर नहीं रख्या करता, एक पेंशन दे के जाया करे। ए माँ, सुन, तू बैठ ना, मैं करांगे। बेटे, तू पाड़े है। तू भी बैठ, तू बड्डी से। ना न्यू कहूं थी चा-चा तो मैं बना के दे दूंगी, पर रोटी बना दियो तुम। ए माँ सुन, तू बड्डी से, मैं जाऊंगी, मैं जाऊंगी, मैं जाऊंगी, मैं जाऊंगी। ए हटे, बड्डी करा करे सेवा पानी। न्यू करो जी। माँ तू न्यू कर, तू तो बैठ ले। और तू भी बैठ बेबे, हाले मैं कर द्यूं फूफा की सेवा। एक चाय बना के देनी से। हाँ, मैं दे दूंगी। दोनों के एक फेरे के जाओ। सुन, हम चाय भी दे देंगे और मैं हलवा भी बना दूंगी और रोटी भी कर दूंगी। सारे काम कर लेंगे। ठीक है। बस तू बैठी रह। अर माँ, तू भी दुखी मत होया कर। तू भी बैठी रहा कर। तेरे पां भी दाबेंगे अर कती आड़े बैठी ने देंगे बेड पे। हाँ। और गेल फूफा ने भी देवांगे। चलो, गेल फूफा ने भी देवांगे। हट ले। ए, तू हट ले, ये मैं दे दूं, हाँ, सारे मैं दिया करती। इब तुम दोगी। एक बात बता, हम दो-दो रही, तू करती अच्छी लागेगी? माँ बड्डी तो है ना, बेड पे बैठी सुथरी लाग्या करे, हुकम बजा। तू एक बार बोलेगी, चार बार बोलेंगे हम। चल बेटी, मन्ने बता दी, इतनी हो सके, फिर न्यू कह दे कि माँ तन्ने पहले क्यों ना बताई। माँ, तन्ने तो बहुत बढ़िया बात करी। हाँ, ये फूफा का फार्मूला काम पे आ गया। देखो, कै दिन करेंगी। चलो, जै दिन कर दे, वै दिन बढ़िया। को दिन तो मन्ने सांस आवेगा। बेजाना कित गए? नमस्ते फूफा जी। ए बस, क्या कर रही है वो? बढ़िया। और ठीक हो फूफा? पायां कै हाथ नहीं लाया करते, ठीक है, दूर तै वो कर लिया करै बस। और हुक्का पीते होगे फूफा जी? हाँ, हुक्का भर ले। ठीक है। कोसा है बालक? ना, वे तो कोन्या, कोसा भी मैं ही ले आऊंगी। देख ले, अर एक वो करिए। हाँ। बाहर खाट घाल दो गाम में। ईब घाली फूफा। हाँ, उड़े बैठ के पी ले, बढ़िया मामले कर रहे हैं। नहीं, फूफा तो पेंशन देगा, कति बढ़िया सेवा पानी करनी है, और हुक्का भरया। राजी हो जाएगा ना तो फिर सूट ल्यावांगे, जी करेगा वो ही ल्यावांगे। ओ, फार्मूले नै तो सही काम करया। वो दुखी हो रही थी, सो तो इसलिए। काम करना मुंह पर। लो फूफा। और वो। ठीक ठाक फूफा, अपनी सुनाओ। अर सासू ठीक सै? हाँ, ठीक सै हमारी सासू। तो बात ना करै थारे में कोई सी नै? ना, कोना करती। चलो ठीक है बेबे। ठीक। कर लो काम। फूफा, लो चा। बस, बस, ए बस। और फूफा, सारे ठीक सैं? हैं? हाँ, ठीक है वो। ए फूफा, मेरै तै इतना चा चढ़ रह्या था तड़कै का अक फूफा आवैगा, कति मैं तै बाट देखूं थी। अर फूफा, क्याहे की जरूरत हो ना सब्जी रोटी, न्यू बताओ खाणे में के पसंद है? हैं? खाने में? हाँ। बना लो बेबे, जो थारा मन करै वो बना लो। फूफा, हम अपनी ना चलावां। फूफा, हलवा बना दूं? तू ना पाछे नै हो ले, मैं पूछूं सूं ना। आई, बड्डी तो सूं मैं, हाय के। बेबे, मैं सुथरा बणाऊं सूं खाणा, तन्नै कोना आता। ना फूफा ना, मेरे हाथ का। बेबे, अपनी सासू तै पूछ के कुछ भी बना लो, ठीक सै? जो घर में हो वो बना लो। ना फूफा, अपनी बताओ। दुखी मत होइयो, ठीक सै? मटर पनीर बना दूं? फूफा, जाड्डे हो रहे, गाजर पाक खा जाएंगे। बड्डे माणस नै तो भी बढ़िया लाग्या करै। मर्जी है बेबे, कुछ भी बना लो। ईब बनाया फूफा। ठीक सै फूफा। ओहो, बढ़िया, बढ़िया हुक्का भर के ल्याई भाई कति। चा भी बहुत बढ़िया ले रही थी बना के भाई, बढ़िया। कति न्यू जापा हाले घट जागा, बिना 20 दिन में तो जाऊं कोना। ये लाइन पर लाग जाएंगी। ओम भोले भाई। मीनाक्षी। हाँ, के कहै है तू? मैं रोटी बनाऊं हूँ। ठीक सै, तू रोटी बना ले, मैं गाजर पाक बना लूं। घणा जी तेरा काम करण नै। पहले तो दिन डिगाया ना करती, सोए जाया करती, इब तन्नै रसोई दीखै है। क्यों? तन्नै नहीं दिखती? तू भी तै फोन देख्या करती, ठीक सै? मैं कोना देखती, मेरा जी कर रह्या रोटी बणाण नै, बनाऊंगी। मेरा भी जी करया था, ठीक सै? सुन ले, ना आड़ै बैठ कर सो जा, सो जा। घड़ी ना बड़ै रसोई में। आई है चाल के नै। परे नै। ए सेवड़े सी दिस। तन्नै क्यूकर कह दी? सेवड़े जिसी दिखण आली, परे नै हो ले। क्यों हो लूं, ना कैसे ना आली, तन्नै शर्म भी है, अपने तै बड़ी तै बात क्यूकर करया करै? पर मेरा चुंडा क्यूकर पकड़ लिया? तू अपने कमरे में बड़ ले, ना देख लिए फेर। क्यों? ठीक, कदे का चुंडा पकड़या है, ठा कै बगा दूंगी मैं। हाथ लगा के दिखा, मैं तन्नै रसोई तै छात पै गेर दूंगी, ठीक है? आई है। हाँ, नहीं न्यू हो ले, बना लेण दे। वो ना बड़न देती, बता। तू मान जा, मैं बड्डी हूँ, बड्डी वो मान रही, छोटी है, क्यों मारै है? ठीक सै, न्यू हो ले चल। रुक जा, रुक जा, मेरा दिमाग बढ़िया चालै है, मैं बताऊंगी तन्नै बात। ठीक, तेरे में तै गोबर भरया पड़या है, न्यू कर ले। मैं ऐसा ख्याल, न्यू करे जागी, बता क्या करना है? ये भाषण बंद करेगी? हाँ, बोल। न्यू कर ले, तू भी बणा लिए किमे जो तन्नै बणाणा आता हो। हाँ। किमे मैं बणा लूंगी। वो फूफा भूखा रह गया ना, वो जाता रहगा। नहीं, आवै तो सब कुछ है, पर न्यू था अक बूढ़ी थी करण वाळी, समझगी ना? सब कुछ बणाणा आवै, सब कुछ देणा आवै। फिर दिखा दे, ले किसा बणावेगी? मन्नै क्यों दिखावै है? आई के फूफा की तो के आँख लागगी? सो गया? कित सो गया? वो आँख मीच रहा था। तो वो न्यू कह दिए कि बालक काम ना करते, काम ना करते, बालकां नै तो बढ़िया सेवा पाणी ठा दी मेरी। अरे फॉर्मूले नै काम इसा करया, वो हम तो करंट सा आग्या। तन्नै भी ना ये बाळक काम लाणे ना आन्ते, ठीक? ना तो बाळक बढ़िया हैं। ले भाई, बात सै, जिसका सट्टा चाल जा ना, वो न्यूए बात बना दिया करै, ना तो मन्नै तै प्यार तै भी समझा के ला ली, अर छोह में भी कह के देख ली, अर कति चुप रह के भी देख लिया। एक जनी तै चाय इतनी बढ़िया ल्याई बना के, न्यू कति दूध में पत्ती गेर के ल्याई, एक जनी हुक्का भर के ल्याई, बता। ओहो, करम सैं तेरे। मेरै न्यू कति जी सा आ रह्या है ना, मैं ना जाऊं भी कति। तेरी गैल मेरै भी पता जाके। नो का बिला जी तो जानता है ना, तो छक जा। ना ना, मैं क्यों कहूंगी? तेरे सारा मन भी मिल रहा है। मैं तने पूछूं, महीने की तो 2 महीने डटिए। के करे आई? डांगरां का करे आई। ये डांगरां का भी छोड़ दे, डांगरां का भी बड़का दे सका दे। ले, यो रखना आ जागा तो डांगरां का भी लाग जागी सज सज करणे। हाँ। मैं न नहीं तो आधी भी क्या है कि कई क्या है किताब नहीं दी। वो करे ना, कह दे उनने, भीतर बिछा देंगे। घना वो हो रहा है, ठीक है? अच्छा। हाँ, कर आऊं कति लोटो हुआ। कहूं सुता। कही एक बार। पड़ोसी से पिटन। और मन्ने देखे गाजर पाके। हाँ, हे बहू। हाँ। के करो सो? ये हलवा बनाऊं सूं। यो हलवा तो पाछे बना लियो। हाँ। वो तेरे फूफा ने कसा कमरे में खाट घलवा दे। ई घलका ही माँ मैं। तू क्यों घलवाओगी? मैं घाल लूंगी अपने आप। तू के भीतर चल, मैं घाल लूंगी, ठीक सै? तू भीतर ये संभाल ले, हलवा जल ग्या, हट ले। की ना के फूफा ले रहे हो, तेरी गैस चल रही है। गैस जाओ भाड़ में, मैं जाऊंगी। ना, मैं जाऊंगी। आ जा, तेरे तै पहले मैं या गई। आई श्याणी, भला मैं बिछाऊंगी। फूफा की तो सेवा पाणी मैं ही करूंगी। पेंशन तो मैं ही लूंगी। अरे बिछाऊंगी। खाट सै, अर फूफा ने ना खाट पे ना सुवाऊं, बेड पे सुवाऊंगी। खाट पे तो रोजाना सोवै है। न्यू कहूंगी फूफा, आ जा, आड़ै सो जा। खाट ने ठा दूर। ले, इबार मारा गोल, जी सा आ जागा, राजी होरो जागा। ले, के कहूँ? फूफा उठ लो, आपकी खाट भीतर घाल दूंगी मैं। ठीक है, और किम्मे खाणा हो, किम्मे पीणा हो, मन्ने बता दिया करो, उसने रेखा ने मत बताया करो। ठीक। उन्हें ना क्यांए का लक्खण कोनी। चल ठीक है, बढ़िया। हैं? ठीक है, बढ़िया। चलो। मन्ने तो दोनों बराबर थाम। ना, बराबर ना सै। आए, मत तो माणस ने के कोनी खाट पे बैठाया करे, अर के मरो और खाट कोन्या। फूफा कमरे में है ना, बिस्तर ला दिया बेड पे, बेड पे सोइए, खाट पे तो रोजाना सोवे। आई सै बड़ी बिस्तर आली, मन्ने बेरा किसे बिस्तर लाए होंगे तने। फूफा, इसकी ना मान्या करो। ए बेटा, लड़ते रहोगे तो मन्ने कड़े सोणा है? आजा लो फूफा, देख, कमरे में ला राखे, आजा। ए, देख। अरे फूफा के पां धुआऊंगी, ठंड हो रही है, ठंड निकल जाएगी फूफा। सही कहा है बेटी। देख, मेंटल सी के काम, पागल सी, पहले तो इसकी नींद नी खुल्या करती, कुंभकरण होई रह्या करती। अरे देख, क्यूकर पाछे पाछे हांडे फूफा के, हैं? न्यू तो या पेंशन ने ले जागी, यो मौका तो हाथ तै कती नी जाण दूं मैं। पेंशन तो मैं ही लूंगी, ठीक? बण री घणी श्याणी, या बिस्तरा बिछा आई ना, और ताता पाणी लेके जाऊंगी। हाँ, पां धुआऊंगी फूफा के। श्याणी तू तै। और ही मन्ने लाई, और बेटे चा भर के मन्ने टेक्या, ताता पाणी तू ले आई। हैं? इसमें श्याणी के? मैं ले आई। अच्छा, जो टेक्या करे, उसने फल मिल्या करे, जो करे तू ना करे। मेरी श्याणी ना बने, ठीक है ना? मन्ने बेरा, तू ज्यां के ऊपर उछल रही है, ठीक सै ना? तू न्यू सोच्या पेंशन मिल जागी, ठीक है? तू तो सोचती ए कोनी, हाँ? ना, मैं ना तेरे सोचती। मेरे दिमाग सै, तू के लालची सै, तू तो कुछ सोचती ही कोनी, सब कुछ मैं ही सोचूं, है ना? तेरी तो है ना जीभ का ताला लगा हुआ है, एक बात कहे ना तो 10 जवाब दे है। तू उल्टे तो जवाब नहीं वाले करती। ठीक सै, तेरे तै बड्डी हूँ, न्यू तो सोचणी चाहिए। हाँ, बड्डी आले काम तो कोनी करती तू। करती क्यों ना? तू बड्डी छोटी नी देखती है ना, दोले तू है, तेरे मन्ने ना बेरा। तेरे पर ताता पाणी गेर दूंगी मैं घणी बोली तो। लो फूफा पाणी, धो लो। बड़ा जी सा दिया बोड़िया। लो, तौलिये से पूंछ लियो। दर्द। ओहो, बालकां ने तो बहुत जी सा दिया। सुदेश तो न्यू ए कहती बालकां ने, सारा ही सूर से कहती। देख्या, सुधर गे बालक। ये अपना आराम तै सो जाइए। रोटी पाणी हो गई, खा ली, पी ली। बना दी कप चाय। अभी नक्सी। माँ राम राम। ए राम राम, राम राम। इतने बखत के तू उठ ली बेटी? फिर वो फूफा की चाय पाणी देना था। ए, चाय पाणी? और? इतने बखत दोगी? और माँ? ये उठती है तो चाय करे, चाय। के बेरा उसकी आदत का, बखत उठता होगा, तेरे हाँ। ये बुआ ने तो क्या कर गया, ने कौन है? ए, फूफा तो अच्छा आया। अच्छा आग्या और के? तू तो न्यू कहा करती, किम्मे नहीं करती, किम्मे नहीं करती, रीप करा सा। इन्हों का अच्छा आग्या वो। तो दोनों बड़ बिला। न्यू बड़ा कुआ न्यू। बड़ा चेहरा, कर ले जमर ना कर ले जमर। क्यों, मन्ने तो रात में नींद नहीं आई। ना पर माँ रात मन्ने भी पेंशन दिखी न्यू, करारे करारे। मैं तो ना कती भी नी सोई, रात ने नींद भी नी आई। सपने में तो जणू फूफा मन्ने पेंशन देवे था, न्यू बोले, "बेटी तू बहुत बढ़िया काम करे, पेंशन तो तू ही ले ले।" हाँ, इसकी तो अपणी लगन लाग रही है माँ, समझ गई? और तू क्यों दुखी हो रही? तने मैं ना देगा, ठीक है, मैं तो खोवे के अपना लाडू पे मैंने देना, अपणे धोरे राख, ठीक है ना? ये वो तो देख ना, आ गया, जुणसी की सेवा पसंद आ गई ना, उन तै दे दे। ए माँ, मेरी पसंद आ गई। जरूरत है कोन्या। ए माँ, खोवे के लाडू देखां हूँ, तड़के ही तड़क ना हलवा तो भी बढ़िया ना लाग्या करे। हलवा बना आई, दे दे, लाडू आ लिया। कती शेर जवान करूंगी और बुआ तो रै जागा ना, न्यू जागा हलता, बुआ के मैं हलवा बना दूंगी जब, ठीक है। चोखा बेबे, कर ल्यो जो कुछ करो। निरा तो खर्चा बढ़ गया, बेरा ना कै दिन रखेगा। के काम लागी, राम जाणे। के के मंगाओ, यो फूफा ताहीं बनाओगे, यो बनाओगे, यो बनाओगे। अभी भी ल्याणा पड़ा है। कोई ना बेबे, पर ये काम जरूर लागी। यो फूफा भी सोणे लाग रह्या सै, ठीक? फूफा, फूफा जी उठ ल्यो, सुनो के, उठो। हाँ, बोल। मन्ने लागे बारी उठ्या करो, है ना? हाँ, कै बज गए? 6 बज गए। कै बजे उठ्या करो? ए बेटा, मैं तो 8 बजे सी उठ्या करता। अच्छा। हाँ। फूफा जी, नमस्ते। लो फूफा, हलवा ले आई सूं। नमस्ते बेटा, नमस्ते। हलवा। लाओ बेटा। फूफा जी, ये दूध और ये खा लो, खोवे के लाडू। ये अच्छे हों सुबह सुबह तो सेहत के लिए। चलो धर दो, खा लूंगा। ये तो छोटे छोटे फूफा, खाण के कोन्या, पेटा कोन्या भरै, हलवे में भरेगा। ए बेटा, ये भी बढ़िया है, लाडू भी सही है। कच्चा सै। फूफा के कालजे में बैठाओगी। डटी रह तू। ठीक, घणी ना बोले। ना फूफा जी, सुबह सुबह तो सब अपणा दूध गरम गरम और लाडू खाया करें। ए बेटा, मैं सब खा लूंगा, कोई ना, तम चिंता मत करो, ठीक है? ए फूफा की तो डाइट के चिंता करां। थारी बुआ ने खूब खवा राख्या है मेरे दिन। ठीक सै। फूफा, हम भी खूब खवावांगे, ठीक? न्यू लागेगा अपणे घर आ रहे सो। चलो, बढ़िया बात है बेटा। फूफा, एक बात बताओगे? हाँ। म्हारी बुआ तो याद आवे है? ना बेटा, इसी बात कोन्या। अच्छा। हाँ। हाँ, मखा हम सेवा पाणी खूब ठा जाएंगे, याद तो ना आवे बुआ ने। ठीक सै। घणी ना बोले इब, अपणा काम संभाल ले, चाल। बेटा, अपणी वो सासू की करिया करो सेवा। ना, करेंगे उसकी भी। ठीक है। क्यों ना करेंगे? उसकी सेवा आगै होगी थारे। ठीक हो। फूफा, देखते होगे कितनी सेवा करां, मैं काम के लागे रहां। दोनों तम सही सो। है ना? काम के मामले में तो मन्ने लागे तम ठीक है, बढ़िया कती। ठीक है। वो तो मैं फालतू सेवा करूँ, है ना? हाँ बेटा, तम दोनों बढ़िया करो। देख ले फूफा, इसने तो आप अपणी, इसकी बेटा, मन्ने तो दोनों तम एक से हो, ठीक है? या घणी चालू एक से तो के फूफा, एक से तो के होया करे हैं। चालू है या। आई चालू वाली। चलो बेटा, कर लो काम। ठीक है फूफा, बता दे किमे चाहिए हो तो, आवाज मार दियो। डांगर ढोर का भी कर लो हो के? ना फूफा, डांगरां का तो इब्बे लोवै ना, लागण लाग गए। ए बेटा, सीख लो। सीख लेंगे फूफा, कर लेंगे। अरे सासू गैल लाग ले, बैठ के सीख लो बेटा, सीख के तो काम आया करे। और फूफा, ये तो करण की, डांगरां का तो कर सके है। और ये बेटा, कत्ती करेगी। फूफा, घर में कितने काम हो जा सै। ये भी बड्डी पारा दे हो रही सै, काम बणे सै उसते। जब करण की ना होगी ना फूफा, जब कर ले। और घर का संभाल लिया, बाहर का भी संभाल लेंगे। चलो बेटा, कर लो काम। देखो भाई, समझ तो दे दी बालकां ते, और बाकी इनकी इच्छा है, के करेंगे बाद में। कित गए बेटा सुदेश? हाँ जी फूफा जी, के बना ल्यां? हाँ। कुछ नहीं बनाणा बेटा, बहुत सेवा पाणी कर दी तमने। अच्छा। ठीक है। और क्या बोल रहे हैं फूफा जी? ना बेटा, बस इब तो मैं चालूं हूँ। चालो हो? हाँ। इतनी तावली? वो गाम में ते फोन आ गया एक, जाणा है मन्ने किते पंचायत में। अच्छा फूफा, म्हारा तो सही जी लाग रह्या था। ना बेटा, ये फिर कद आओगे फूफा जी? यो के है? बेटा, 500 रुपये हैं थारे सूट के नाम के, एक सूट समवा लियो। फूफा, 500 रुपये? हाँ। यो के सारा काट दिया। ले बेटा। फूफा, जमीन में ना फूफा, मैं कोनी पकड़ूं कती भी। के बात बेटा? हाँ, ये रुपये बटन बुढ़ा में पे दे, पैर साहब। देखे, मेरा फूफा 40 किलो आ गया, 500 रुपये में सूट आ गया। बता। ऐसा बिना तो दुकान पे भी ना खड़े होने देते। ले बेटा, ले। कोई ना बेटी, ले, ले बेटा, ले, ले। 500 भी बचे रे। हाँ, और फौज की पेंशन लेवे। बता, 30-35 हजार तक। और काम की ए बेटा, होगी। फौज की ना लेता मैं। और? मन्ना तो बुढ़ापा पेंशन मिल रहा है, उसमें तो 2500 रुपया मिल रहा है। बुढ़ापा पेंशन? 500-500 थारे दे देती और, ए मेरे भगवान, बाकी बचे भी रह जाएंगे। बुढ़ापा मिल रहा है? हाँ। और मेरी सासू तो न्यू कह थी पेंशन मिला, उसकी मिला फौज की। अरे तू क्या झूठ बोले थी? ए बेबे, बेटा, वो मन्ने तो बेरा नहीं था, फौज में तो लग गया था, छुट्टी होगी। ए बेटा, मन्ने कही थी तेरी सासू ते। ले फूफा, अपने रुपया, मन्ने ना चाहिए, ठीक सै फूफा ना। हमने बेरा था ना, के कभी ना का पाछन ना है, ठीक है? आए, अंदर क्या क्या का ये पाछन ना करो है? आए। न्यू काम पहले मैं ठीक थे अपना, जिसे भी थे अपना। ए बावली, यो थारा फूफा सारे को रो देगा, बेरा, माटी बेइज्जती कर देगा। क्यों तुम उल्टे फेंको सो? ले बेटा, अपने सूट समवा लियो, है। ना, पीसा खातर हम सेवा पाणी लाग रही थी, करूँ सेवा पाणी कोन्या करो, हैं? न्यू के तुम बूढ़े हो गए, इब पे बूढ़े हो गए, जो कर देंगे। ये बात तुम हमारी करण जोगे हो। बेटा, मन्ने तो या थारे गेल मजाक करया था, के थारे घरक्या ने या शिक्षा दे रखी है के तम अपनी सासू की, आए गए की सेवा पाणी ना करो है। आए तम साबे दिन फोना में बड़ी रहो, या थारी सासू के गोड्डे गंडम हो रहे हैं कती। ठीक है। आए। अरे एक बात बताना। है, नुआ ब्याह कभी कर लिया, हमारी देखो सेवा पानी करोगे सामने। माफ कर दो। अगले पाथरे की बेइज्जती, हैं? सोचो। माफ कर दो फूफा, माफ कर दो। बस, बस, बस बेटा, बस, ठीक है। ए माँ, हमने माफ कर दे। माँ ऐसी अपनी सासू ते माफी मांगो बेटा। ए बेटी। ठीक है। कदे ऐसी गलती नहीं करां माँ, तने बैठी ने नहीं ठावांगे। जो बहू का फर्ज है ना, वो सारा निभावांगे अब। वो फर्ज अरे माँ बाप को ना बेरा लग गया है। बस बाप, फूफा, वो इज्जत थारे माँ बाप की होगी, वे इज्जत सी होनी चाहिए। अरे बेटी, म्हारी तो बड़े बड़े की लोग रोज ऐसी करे हैं। रोला हो जाए और कुछ हो जाए, काम नहीं करती, हैं? और तो तेरे थम घरां जाकर बैठो, आच्छी लागेगी। ना फूफा, सही कहो फूफा, आपने ना हमारी आँख खोल दी, आपका धन्यवाद। ये तो मन्ने एक छोटा सा मजाक करवाया था तेरी सासू की गेला मिलकर, ठीक है? ना फूफा, आगे ऐसी गलती नहीं करेंगे, अपना बाल माँ, सारे काम ने संभालेंगे हम। ए भगवान, सद्बुद्धि दे मेरे बालकां ने। चल ठीक है, मैं तो चालूं हूँ। राम राम। लो बेटा, ये अपने एक एक सूट समवा लियो मेरे, फूफा की तरफ से। ना, ना, ना बेटा, ले, चलो बेटा, मैं। ठीक है। अच्छा है? ठीक। बस, बस बेटा, बस, बस। हे माँ। अच्छा। हे बेटी। ए माँ, हमारी बहुत गलती होगी। कती भगवान का रूप आया था, जो मेरी बेटी को। हाँ, माफ कर दे। है ना? सेवा करांगे तेरी, जो काम कहेगी ना, वो करां, डांगरां का भी हम करांगे, घर का भी। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। हाँ, हाँ, बस। म्हारा कुणबे का सूत्तर बना रहो। अच्छा, मतलब बैठो, सही कहा करो ना। हाँ। मेहमान भगवान का रूप हो। हाँ, सही कहा माँ। थारी आत्मा जागी बेटी। सही कह। माँ, तुम बैठो, मैं चाय बना ले। ले माँ, तू रोटी भी खा लियो। ठीक सै। ठीक है बेटी। ए देखी सै, सोधी आगी। के बेरा किसके रूप में भगवान आ गया सै। और न्यू कहा करे सद्बुद्धि, सोला टाइम, ओला भी बणाए का या है, सोला भी बणाए का या है। सुख में दुख में बराबर रहना चाहिए आदमी ने। सुख में तो घणी खुशी नहीं माननी चाहिए अर दुख में घणा दुख नहीं माननी चाहिए। न्यू कहा करे सोलिया में जब न्यू आ जा चाणचक। राम राम बेबे, हाथ जोड़ के सारे बहन भाइयां ने। हमने नाटक न्यू काढ्या सै बेबे, बहुवां ने ऐसा नहीं करना चाहिए भाई, काम के हाथ नी लगावे। काम का प्यारा होता, चाम का कोई प्यारा नी होता। न्यू कहा करें, काम सुधरा अपना, पड़ोसी अच्छे बतावें, काम बिगड़ा अपना, पड़ोसी गाल देवें। अर्थात जी, बालकां ने सोचणी चाहिए भाई, बड्डे बूढ़े ने भतेरे दिन कर लिया, ये जिम्मेवारी म्हारी, संभाल को, उसको डोट कर दिया था, धंधा करणा पड़ेगा। बेबे, करम सोच समझ कर करणा चाहिए। म्हारी भी एक भगवान ने फिल्म की तरिया वो दे रखा है, किसे ने माँ का किरदार निभाना, किसे ने क्याहे का। अब अपना मान ले माँ का मिल गया या सासू का, वो अच्छी तरिया निभाना चाहिए, उससे के हमने कर्मां पे अपना फल भगवान देगा। वे छोटे बड़े की इज्जत करनी चाहिए। मैं न्यू कहूँ, लालच बुरी बला है, एक पीसा के खातर है ना, हमने बड्डे की सेवा नहीं करनी चाहिए। जिस घर में ना सासू सुसरे की सेवा हो जाए ना, वो घर स्वर्ग है। तो हमने सेवा कदे लालच के दम पे नहीं करनी चाहिए, मन ता करनी चाहिए। म्हारा नाटक पसंद आवे, लाइक करियो, कमेंट करियो, सब्सक्राइब करियो और कमेंट में बताइयो किसा लाग्या, और कोई गलती हो तो वह भी बता दियो बेबे। सही बात है, जो हम कोशिश करें, जो कमी है उन्हें दूर करन की कोशिश करांगे। देसी तैसी बीमार होगी, राम जाने कद पा ठीक होगा, कती पैर का गोडा खत्म होग्या, बताओ डॉक्टर तो बिल्कुल भी नहीं वा तो उठती, और दूसरा पकड़ के ना उसने बाथरूम ताई ले जावे है। राम राम।